Lăm hla ar Êphêsô chăl 2 trong 1 truh tơ trong 10. Jơ 'nâu apinh Kim tŏk đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Đang kơ Kim đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kơnh apinh 'bok bơtho, 'bok Hninh tŏk hloi tơ bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu inh apinh đŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Êphêsô. Roi hlak bơ̆n dơ̆ng lăm Êphêsô chăl 2, đŏk bơ̆n đơ̆ng trong 1 truh tơ trong 10. Êphêsô chăl 2 trong 1 truh trong 10. Bơ̆n wă nhoi hơdai. Sơ̆ iĕm dang lôch yua kơ tơdrong yoch hăm dôm tơdrong kơnê̆ iĕm oei juăt kơ pơm. Iĕm pơm kiơ̆ thoi lu bơngai tơ ala teh, hăm pơm kiơ̆ kơ yang Satan wă. Yang Satan bơih yŏng pơgơ̆r lu yang kơnê̆. Sư bơih pơgơ̆r lu bơngai mă ưh kơ chu 'Bok Kei-Dei. Mă đĭ kơ nhôn bơngai Juđê kư̆m pơm thoi noh mơ̆n sơ̆. Nhôn kư̆m hưch hanh kơ tơdrong âu tơdrong to. Pơm kiơ̆ kơ nhôn wă kơdih kơnê̆ dêh. Trŏ kơ 'Bok Kei-Dei hil thoi lu bơngai nai tơpă. Mă lei 'Bok Kei-Dei Sư oei 'mêm mơnat kơ bơ̆n tơpă. Mă khan bơ̆n bơngai dang lôch yua kơ tơdrong yoch. Mă lei dang ei bơ̆n kư̆m dang Sư tơiung lu bơ̆n thoi Yêsu Krist bơih. Bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch yua kơ Sư mơnat ăn. Păng bơ̆n kư̆m dang 'Bok Kei-Dei atŏk tơ plĕnh hơdai hăm Yêsu Krist bơih. Păng dang bơ̆n oei hơdai hăm Sư tơ plĕnh. Yua kơ bơ̆n pôm đon pơgơ̆p hơdai hăm Yêsu Krist. Thoi noh na Sư gô ăn kơ bơ̆n tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng, khŏm khŏm truh tơ ning mônh ưh kơ la yơ tôch. Yua kơ Sư 'mêm mơnat kơ bơ̆n, na ăn kơ Yêsu Krist lôch tang bơ̆n. Bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch, oei hiôk hăm 'Bok Kei-Dei. Yua kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ bơ̆n na Sư pơklaih. Yua kơ bơ̆n lui păng gơnang kơ Yêsu tơpă na Sư mơnat. Ưh kơ sĭ bơ̆n gơh klaih kơdih ôh, mă lei tơdrong noh Sư ăn đĕch. Yua kơ thoi noh na bơ̆n 'nĕ kơ pơang kơ đe khan bơ̆n kĕ kiơ̆ tôm tơdrong juăt na bơ̆n klaih. Tơdrong 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n jing bơngai 'nao, yua kơ bơ̆n pôm đon hăm Yêsu Krist. Tơdrong bơ̆n jing bơngai 'nao noh, Sư wă kơ bơ̆n pơm tôm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt ngăl. Na blŭng a sơ̆ 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n pơm 'lơ̆ng ling lang thoi noh. Jơ 'nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n lăng tơ hơnăp, bơ̆n đŏk hơdai trong tơm, bơ̆n đŏk hơdai trong tơm minh 'măng. Kiơ̆ lăm Êphêsô chăl 2 trong 8, trong 9, đei tơ hơnăp bơ̆n. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch, oei hiôk hăm 'Bok Kei-Dei. Yua kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ bơ̆n na Sư pơklaih. Yua kơ bơ̆n lui păng gơnang kơ Yêsu tơpă na Sư mơnat. Sĭ, mă lei tơdrong noh Sư ăn. Yua kơ thoi noh na bơ̆n 'nĕ kơ pơang kơ đe khan bơ̆n kĕ kiơ̆ tôm tơdrong juăt na bơ̆n klaih. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh hmưh oei. Lơ lơ bơnê kuh kơ Kră Yang, ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, ăn kơ bơ̆n gơh đei kŭm kuh ư-ang kơ Sư lăm năr tơpơh bơ̆n jô̆ năr 'lơ̆ng rơgoh. 'Bok Kei-Dei oei hơdai, wei lăng tơgŭm bơ̆n. Pinh kuh kơ đĭ đăng bơngai bơ̆ jang kơ 'Bok Kei-Dei, mă thây, lu kră hnam jang, păng đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n, 'Bok Kei-Dei oei hơdai ăn kơ lu bơ̆n gơh kŭm kuh thoi noh. Kư̆m bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm teh đak lu bơ̆n 'bôh bơih, băt kial hơbŭt, mă keh hơbrĕm sơ̆, bơ̆n jô̆ kial hơbŭt mă 13, bão số 13. Mă đei wă truh tơ mơ̆n bão số 14. Kơnơ̆ bão kiơ 'nei, bão Phung Yŏng kiơ. Mă lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n jơ 'nâu bơ̆n kư̆m ăn, đei prăng hiôk. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, jơ 'nâu đei kŭm tơ âu. Ma Lia ră, trŏ sư song băl, mục sư Nhân ră. Mă lei sư đei tơdrong jĭ hơnĕnh. Sư jĭ hơnĕnh jĭ kơ̆l ưh kơ gơh kơ kŭm. Tơ inh tơ plei bơih ră lăm pơgê noh. Pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai ăn kơ bơ̆n kư̆m đei kơ chơt hiôk đĭ đăng lăng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu wă kơ bơ̆n đŏk tơdrong lui bơ̆n. Tơdrong arih ră kơ đĭ đăng bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n băt bơih. Bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei tơdrong arih bơ̆n sơ̆, dang ei, ning mônh bơ̆n băt ngăl. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Sơ̆ wă khan hơdrol sơ̆ kơplah bơ̆n ưh tam mă lui kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n thoi yơ. Mă lei dang ei sư kơplah mă bơ̆n lui bơih bơ̆n thoi yơ păng dơning mônh, ning mônh noh gô thoi yơ. Krist noh jơ 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai nơ kiơ̆ kơ̆l 'bai khan sơ̆, dang ei, ning mônh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Sơ̆ dah khan pơma kơ hơdrol sơ̆ dah sơ̆ ki, kơplah bơ̆n ưh tam mă lui kơ 'Bok Kei-Dei. Pơma kơ mưh sơ̆ Yuăn khan quá khứ, wă khan kơplah mă bơ̆n ưh tam mă lui kơ 'Bok Kei-Dei. Noh jô̆ khan sơ̆ 'nei, hơdrol sơ̆ 'nei. Tơdrong mă hlôi bơih. Sư thoi yơ noh wă kơ bơ̆n kŭm 'blŏk hơdai. Tơ noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Sơ̆ bơ̆n jô̆ khan hơdrol sơ̆ 'nei. Dang bơ̆n lôch wă kơ bơ̆n đŏk pinh mơnat. Dang bơ̆n đŏk đơ̆ng trong 1 tơ trong 3. Trong 1 tơ trong 3. Sơ̆ bơ̆n dang lôch lăm tơdrong yoch, tơdrong kơnê̆ 'mê̆ 'mach, hach răm kiơ̆ lăm teh đak. Sơ̆ bơ̆n dang lôch lăm tơdrong yoch, tơdrong kơnê̆ 'mê̆ 'mach, hach răm lăm teh đak noh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, sơ̆ bơ̆n bơngai thoi noh. Lu bơngai mă ưh kơ lui bơ̆n jô̆ dang lôch lăm tơdrong yoch bơih. Sĕch akar noh sư arih, bơ̆n băt kơ lu noh mơdrŏng hloh kơ bơ̆n. Lu bơngai mă sư hơgei hloh kơ bơ̆n, pran hloh kơ bơ̆n phŏ. Mă lei jô̆ sư noh lôch lăm tơdrong yoch. Sơ̆ bơ̆n bơngai thoi noh mơ̆n. Bơ̆n dang lôch lăm tơdrong yoch kơnê̆ 'mê̆ 'mach noh. Noh pơma kơ gah bơhngol bơ̆n sư lôch. Dang lôch lăm tơdrong măng mu, ưh kơ băt 'Bok Kei-Dei, ưh kơ đei tơdrong hơdah. Noh sơ̆ bơ̆n bơngai thoi noh. Bơ̆n dang lôch, 'Bok Kei-Dei jô̆ bơ̆n dang bơngai lôch lăm tơdrong yoch kơnê̆ 'mê̆ 'mach. Kư̆m thoi noh bơ̆n, mưh bơ̆n oei lăm tơdrong yoch kơnê̆ 'mê̆ 'mach 'nei, bơ̆n pơm kiơ̆ tôm tơdrong thoi lu bơngai ala teh âu juăt pơm. Bơ̆n bơngai mă pơm kiơ̆ tôm tơdrong thoi lu bơngai ala teh âu juăt pơm. Lu sư pơm kiơ̆ thoi yang Satan wă. Lu sư pơm kiơ̆ thoi yang Satan wă. Yang Satan pơgơ̆r lu sư. Wă khan lu bơngai mă ưh kơ tam băt 'Bok Kei-Dei noh sư yang Satan pơgơ̆r. Yang Satan pơgơ̆r lu bơngai mă ưh kơ chu 'Bok Kei-Dei, lu bơngai mă pơm kơnê̆ 'nei. Thoi noh sơ̆ bơ̆n thoi noh. Bơ̆n pơm kiơ̆ thoi lu bơngai ala teh juăt pơm. Bơ̆n pơm kiơ̆ thoi yang Satan wă. Tơdrong arih bơ̆n yang Satan pơgơ̆r bơ̆n. Bơ̆n ưh kơ chu 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơm tôm tơdrong kơnê̆. Noh bơ̆n băt kơ 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư jô̆ thoi noh. Ô, tơdrong arih bơ̆n noh 'mê̆ 'mach dêh. 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon. Lei tôm tơdrong mă bơ̆n pơm kiơ̆ tơdrong ala teh, pơm kiơ̆ thoi yang Satan wă. Đei lơ tơdrong bơ̆n hưch hanh tơdrong âu tơdrong to lơ tơdrong. Bơ̆n đei lơ tơdrong bơ̆n hưch hanh tơdrong âu tơdrong to, tơdrong kơnê̆ 'mê̆ 'mach dêh. Trŏ kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei hil mil wă phak. Bơ̆n hưch hanh tơdrong âu tơdrong to, bơ̆n pơm kiơ̆ tôm tơdrong ala teh. Đĭ đăng tôm tơdrong noh trŏ kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư hil mil, Sư phak. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, sơ̆ bơ̆n bơngai thoi noh. Mă lei bơ̆n 'bôh dang ei bơ̆n hiôk bơih, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lu bơngai ưh kơ lui, lu bơngai ưh kơ băt 'Bok Kei-Dei, sư ưh kơ băt tơdrong noh. Mă lei bơ̆n băt tơdrong noh, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei weh dai bơ̆n. Bơ̆n dang ei huay pă khan trŏ kơ 'Bok Kei-Dei phak 'nei. Wă khan bơ̆n gô klaih đơ̆ng tơdrong 'Bok Kei-Dei phak bơih. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, noh tơdrong mă bơ̆n băt kơ chăl arih bơ̆n hơdrol sơ̆, khan bơngai so bơ̆n sơ̆. Tơ noh mă 'bar wă kơ bơ̆n 'blŏk dang ei. Sơ̆, na, bơ̆n băt kơ dang ei. Dang ei wă khan kơplah mă bơ̆n lui bơih. Bơ̆n jing bơngai lui bơih kơ Kră Yang. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kơplah hrei bre drâu. Bơ̆n lui bơih kơ Kră Yang. Dah bơ̆n đŏk trong 4, trong 8 truh trong 10. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Sư pơma lơ tơdrong mă bơ̆n chơt hiôk. Bơ̆n dang ei sư bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch bơih. Thoi dah bơ̆n đŏk mă trong 8. Bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Bơ̆n jing bơngai mă gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch bơih. Yua kơ Kră Yang Sư 'mêm mơnat, dah kơ Sư mơnat ăn đĕch kơ lu bơ̆n. Sư yua kơ Sư 'mêm mơnat, Sư mơnat ăn đĕch kơ lu bơ̆n, Yuăn khan bởi ân điển. Tơdrong mă mơnat ăn đĕch đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist ăn akâu Sư kơdih lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Tơ noh bơ̆n băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ bơ̆n gơh klaih noh, yua Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư mơnat ăn đĕch kơ bơ̆n. Kră Yang Yêsu Krist ăn kơ bơ̆n akâu Sư kơdih lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Pŭ đĭ tôm tơdrong yoch bơ̆n. Đĭ đăng kơ bơ̆n dang tơpŭ tơdrong yoch bơ̆n kơ Kră Yang Yêsu Krist. Kră Yang pŭ đĭ tôm tơdrong. Lei dang ei bơ̆n gơh klaih. Bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm noh tơ bơ̆n, bơ̆n gơh klaih yua kơ tơdrong mơnat. Păng yua kơ đơ̆ng bơ̆n lui, bơ̆n lui gơnang kơ Kră Yang Yêsu Krist, pă 'Bok Kei-Dei Sư mơnat. Yua kơ đĭ đăng bơ̆n lui gơnang kơ Kră Yang Yêsu Krist, pă na Sư mơnat. Wă khan Kră Yang Yêsu Krist mơnat đơ̆ng kơ bơ̆n 'nĕ, dang Sư jur 'nao Sư chro, Sư chă năm ba rim 'nu. Dang Sư ba ăn tơdrong mơnat Sư dah. Dang Sư chă năm ba kơ rim 'nu bơngai. Mă lei lu bơngai ưh kơ wă sơng iŏk, ưh kơ wă chro iŏk tơdrong mơnat đơ̆ng Kră Yang, mơnat ăn đĕch đơ̆ng Kră Yang. Lu sư kơ đei ôh. Mă lei lu bơ̆n bơngai lui noh, bơ̆n dang chro iŏk, bơ̆n dang sơng iŏk tơdrong mơnat đơ̆ng Kră Yang. Wă khan bơ̆n lui bơ̆n sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist. Dang ei bơ̆n lui bơ̆n sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n đei tơdrong mơnat 'nĕ. Bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Yua kơ bơ̆n lui bơih, bơ̆n sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist. Sư mơnat kơ bơ̆n, bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Noh bơ̆n athei băt bơnê kơ Kră Yang Yêsu Krist lơ. Noh tơdrong mă arih đĭ đăng bơ̆n bơngai lui 'Bok Kei-Dei dang ei Sư. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Păng Sư ăn kơ bơ̆n jing pôm đon hăm Yêsu Krist. Sư pơgơ̆p bơ̆n, Sư ăn kơ bơ̆n jing pôm đon. Sư ăn kơ bơ̆n jing bơngai 'nao lăm Yêsu Krist. Bơ̆n jing bơngai 'nao bơih, bơ̆n pôm đon, bơ̆n pơgơ̆p lăm Yêsu Krist. Wă khan đơ̆ng rŏng bơ̆n lui, Yuăn khan mối tương giao. Tơdrong bơ̆n tơ'bưh hăm Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n pôm đon hăm Kră Yang, bơ̆n tơ'bưh kơjăp hăm Kră Yang. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang oei hơdai bơ̆n, Sư bơ̆ jang lăm jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n jing bơngai 'nao. Bơ̆n jing bơngai 'nao bơih noh. Bơ̆n gơh pơm 'lơ̆ng tơpăt. Bơ̆n gơh pơm 'lơ̆ng tơpăt, dah bơ̆n 'maih pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Kră Yang. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, sơ̆ ô bơ̆n pơm lơ tơdrong kơnê̆ bơ̆n ưh kơ băt. Tơdrong kơnê̆. Kang roi kơnê̆ khan 'maih pơm dêh. Kang roi kơnê̆ khan noh lăp đon dêh. Mă lei đơ̆ng năr bơ̆n lui, bơ̆n băt tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch. Bơ̆n ưh kơ lăp đon. Na tơdrong 'lơ̆ng tơpăt bơ̆n 'maih pơm, 'maih rok, 'maih pơm kiơ̆. Pach bơ̆n ưh kơ kĕ đĕch. Ô, ưh tam mă kĕ, bơ̆n krao khan apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n wă kơ arih 'lơ̆ng tơpăt thoi Kră Yang wă. Tơdrong arih 'lơ̆ng tơpăt noh, bơ̆n arih thoi Kră Yang Yêsu Krist. Thoi lăm Pêtrôs 1 chăl 1 trong 15, 16 khan, Sư krao bơ̆n, Sư krao iĕm wă kơ iĕm jing kon Sư, na iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Sư. Wă kơ bơ̆n arih 'lơ̆ng tơpăt thoi Kră Yang. Yua Kră Yang bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt. Đĭ đăng kơ bơ̆n wă kơ tơdrong arih bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt. Mưh 'lơ̆ng tơpăt 'nĕ, bơ̆n areh kơ tơdrong yoch. Mưh bơ̆n arih 'lơ̆ng tơpăt 'nĕ, bơ̆n areh kơ tơdrong kơnê̆. Bơ̆n 'maih pơm 'lơ̆ng tơpăt, bơ̆n ưh kơ wă oei jê̆ lu bơngai pơm kơnê̆, bơngai yoch. Lu bơngai bu pơm tơdrong kơnê̆, pơm tơdrong yoch, bơ̆n lăng areh. Thoi Kră Yang Sư areh kơ tơdrong yoch, tơdrong kơnê̆. Păng wă kơ bơ̆n dang ei sư, bơ̆n dah areh. Bơ̆n ưh kơ lăp đon tơdrong yoch kơnê̆. Bơngai bu pơm tơdrong yoch kơnê̆ bơ̆n wer weh. Bơngai bu pơm tơdrong yoch kơnê̆ bơ̆n weh tah, bơ̆n ưh wă ngơ̆ jê̆. Lăm Hơri So chăl 1, trong 1 'nĕ. Pŭn dêh lu bơngai bu mă ưh kiơ̆ trong bơngai kơnê̆. Ưh kơ oei hơdai lu bơngai mă yoch, lu bơngai kơnê̆ noh. Ưh kơ oei bơ̆t trong lu bơngai yoch kơnê̆. Wă khan bơ̆n bơngai 'lơ̆ng tơpăt, bơ̆n wer weh đơ̆ng tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch. 'Nĕ noh tơdrong mă pŭn hiôk ăn kơ bơ̆n. Kơnê̆ tơpă apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai mưh bơ̆n hơrih 'lơ̆ng tơpăt, bơ̆n wă kơ bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt, bơ̆n ưh kơ wă mă pơm tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch. Bơ̆n lăng tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch noh, 'Bok Kei-Dei hil mil, 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon. Tơpă apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai rim 'nu kơ bơ̆n mă kơ bơ̆n sĭt tơpă bơ̆n bơngai mă gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Lei mă pêng, ning mônh. Ning mônh wă khan bơ̆n băt tơ hơnăp bơ̆n ning mônh. Wă khan đơ̆ng rŏng kơ mă bơ̆n lui, bơ̆n gô đei tôm tơdrong tơ hơnăp. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, nơ̆r Yuăn khan quá khứ, hiện tại, tương lai, wă khan tơ hơnăp bơ̆n, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai, dah bơ̆n đŏk đơ̆ng trong 4 truh tơ trong 7. Bơ̆n đŏk, dah bơ̆n đŏk Êphêsô chăl 2 hei đơ̆ng trong 4 truh trong 7, sư pơma tơdrong noh. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai wei lăng tơgŭm bơ̆n. Lei ning mônh bơ̆n thoi yơ, wă khan đĭ đăng kơ bơ̆n băt bơih. Kră Yang 'Bok Kei-Dei dang tơiung hơrih bơ̆n đơ̆ng lôch, ăn kơ bơ̆n gô tŏk oei hơdai Kră Yang Yêsu Krist tơ plĕnh ti. Kră Yang 'Bok Kei-Dei gô tŏk lu bơ̆n oei hơdai Kră Yang Yêsu Krist tơ plĕnh ti. Noh yua kơ bơ̆n gơh klaih tơdrong yoch noh bơih. Đơ̆ng rŏng bơ̆n lui kơ Yêsu Krist bơ̆n gơh klaih. Tơ noh chăl hơrih bơ̆n ning mônh, bơ̆n gô oei hơdai hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei, oei hơdai hăm Kră Yang Yêsu Krist, oei hơdai hăm Sư tơ Pơlei 'Lơ̆ng. Noh tơdrong mă chơt hiôk đĭ đăng kơ bơ̆n. Păng Sư gô ăn kơ bơ̆n tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng khŏm khŏm ưh kơ đei liơ tôch. Păng Sư gô ăn kơ bơ̆n tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng khŏm khŏm ưh kơ đei liơ tôch. Wă khan Sư gô hơpah, gô bơnê ăn kơ bơ̆n, ăn kơ đĭ đăng kơ bơ̆n gô đei tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng tơpă plĕnh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei tơdrong hơrih bơ̆n dang ei bơ̆n 'maih chă dêh, wă kơ mơdrŏng, mơdrŏng dang ei gô tôch hiong. Bơ̆n wă chă tơdrong gơh gei hlôh wă tôm tơdrong sư gô tôch hiong. Đĭ đăng tôm tơdrong wă bơ̆n pơm dang ei gô 'măn, gô tơdrong mă sang sa mă reh đĭ đăng tôm tơdrong. Mă lei sư bơ̆n tơchĕng lê̆ tơ hơnăp bơ̆n. Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă hơpah, wă bơnê, wă ăn kơ đĭ đăng bơ̆n đei tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng. Tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng noh ưh kơ đei liơ hiong tôch. Ưh kơ đei liơ tôch wă khan ling lang khŏm khŏm ưh kơ đei liơ tôch. Lăm noh bơ̆n băt bơih bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm lơ tơdrong. Lăm noh đei tơdrong hơrih ling lang ling lang ưh kơ đei liơ lôch dơ̆ng. Noh tơdrong noh hiôk 'lơ̆ng noh wă khan bơ̆n gô hơrih ling lang ling lang ưh kơ đei liơ lôch dơ̆ng. Păng Kră Yang 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla mă mơdrŏng tih. Tơ'ngla mơsêh mơyang mơdrŏng tih. Lăm Sư đei tôm tơdrong. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan hu noh hu Inh, mah mah Inh, lơ tơdrong. Păng 'Bok Kei-Dei hơpah bơnê kơ đĭ đăng rim 'nu kơ bơ̆n đei tôm tơdrong tơmam, tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng, tôm tơdrong mă mơdrŏng mah kah kơ tôm tơdrong plei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Mă lei Sư 'Bok Kei-Dei Sư hơpah kiơ̆ kơ tôm tơdrong mă đêl bơ̆n pơm. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n, 'bok khan Kră Yang Sư: Inh wă jê̆ jur bơih, Inh gô hơpah iĕm tôm tơdrong kiơ̆ thoi đêl iĕm jang. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm Tơdrong Tơ'bôh chăl 22, trong 12. Mă kơ Sư hơpah bơ̆n kiơ̆ kơ tôm tơdrong đêl bơ̆n jang. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ tơdrong gơh 'mon thoi noh. Đei minh 'nu bơngai mă mơdrŏng, sư lui kơ 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Minh 'nu bơngai mă hŏ kơ 'bah, sư jang kơ bơngai mơdrŏng, pơm đam bơngai mơdrŏng. Truh kơ sư lôch, mă bơngai mă đam bơngai mơdrŏng chă jang jang noh, sư băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei gô pơm sư hnam mă 'lơ̆ng 'nei. Na bơngai mă mơdrŏng 'nei sư đei lui ră. Kret tơsen ưh kơ wă bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Truh sư lôch hơdrol kơ bơngai mă đam sư, bơngai mă jang sư 'nei, sư lôch hơdrol. Na sư 'Bok Kei-Dei linh jang 'lơ̆ng chông sư. Truh tơ hnam bơih, truh tơ plei 'lơ̆ng chông, tơ'bôh sư hnam ưh kơ tơkeng ưh kơ băt dang yơ. Noh tơ'bôh kơ hnam mă đam sư 'nei. Ô, noh hnam bu noh? Noh hnam mă jang kơ ih noh. Bơngai mă đam ih, bơngai mă jang kơ ih noh. Ô, 'lơ̆ng dêh, ô, 'lơ̆ng 'lơ̆ng dêh. Sư khan, chĕng khan, nhŏk bơngai jang kơ inh hnam 'lơ̆ng noh. Bơngai đam inh jang hnam 'lơ̆ng. Chĕng sư mă sư bơngai mơdrŏng noh băt hnam 'lơ̆ng hloh. Linh jang 'lơ̆ng chông dơ̆ng lăng tơ'bôh mă hnam tơkhiăr 'nei. Hnam noh hnam ih. Sư mă plơ̆ khan yua kơ kiơ mă inh mơdrŏng khan đei khan hnam kơnê̆ noh. Đam inh khan hnam 'lơ̆ng. Yua kơ đam ih, sư kơ lê̆, sư băt bơnê, sư băt pơyơ̆r. Sư đei hnam 'lơ̆ng. Ih ưh kơ bơnê, ih kret tơsen trŏ ih noh. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan klaih ră, thoi klaih đơ̆ng ŭnh, dŏng đơ̆ng ŭnh sa hnam 'nei. Lui kơ klaih, mă lei 'nei đei tơdrong arih, mă lei lăm plei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Tơdrong bơnê sư phara. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai, wă kơ bơ̆n 'blŏk tơdrong 'nâu, bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơ noh bơ̆n bơnê, wă kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n 'blŏk tơdrong arih bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ bơ̆n 'blŏk 'ba tơ noh, wă kơ sơ̆ dang ei ning mônh noh. Wă dah ưh kơ wă. Kră Yang wă, wă kơ bơ̆n dai pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Kră Yang ưh kơ wă, wă kơ bơ̆n dai pơm kiơ̆ thoi Kră Yang ưh kơ wă. Wă khan Kră Yang ưh kơ wă noh. Ưh kơ wă kơ bơ̆n pơm tơdrong yoch, tơdrong kơnê̆, pơm kiơ̆ thoi yang Satan, pơm kiơ̆ tôm tơdrong la teh, pơm tôm tơdrong kơnê̆ 'bach noh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă, wă kơ bơ̆n kư̆m dai đei thoi noh. Mă Kră Yang wă 'nei, wă kơ tơdrong arih bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt, 'mêm mơnat, pôm đon tôm tơdrong, tơdrong arih bơ̆n băt 'mêm băl gơh tơgŭm dŏng tôm tơdrong. Tơdrong arih thoi Kră Yang wă noh. Noh tơdrong mă chơt hiôk lăm Kră Yang. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n wă kơ tơdrong arih bơ̆n kiơ̆ thoi Kră Yang wă lăm đon. Noh hơnăn Sư gơh ư-ang. Apinh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh kuh đĭ đăng.